Тамбла израильчиле ойгъан Къунейтра элни район аралыкъгъа барлыкъбыз. Жолубуз ары боллукъду. Былайда сау къалгъан юй, школ, межгит, тюкен жокъду. 1973-чю жыл израильчиле элден кетген заманларында юйлеге дери танкала бла оюп кетгендиле. Бапиналаны Аднанны эгечи ма былайда жашагъанды. Бу халда барады ишибиз. Бу журтлада эм багъалы зат неди десенг, ол сууду. Сиз узакъда кёрген жел айланжюкле бурулуп, теренден сууну чыгъарадыла. Ала Израильни жериндедиле. Аллыбызда элде адыгейле жашайдыла. Къуюну къатына суу ичерге, бет жууаргъа деп тохтайбыз. Четенлерине къарай тургъан адыгей жаш бизни ким болгъаныбызны соруп, бал таракъ алып келеди аллыбызгъа. Хар бир тюрлю ушакъ этебиз. Сора: «Былайда къарт жашайды, аны бла да бир ушакъ этигиз», — деп хапар айтады. Аны бла да ушакъ этип, жолгъа чыгъабыз. Маршалланы Абу Басилге тюбейбиз. Ол къарнашы Маршалланы Муратны сорады. «Телефонун алмайды. Бек кёп телефон ачама», — дейди. Биз Харчай шахарны кодун, телефонун номерин тюзетебиз. Хар тюбеген жерибизде журтха, танышлагъа салам айтадыла адамла. Жети кюнню ичинде тюбей алгъан адамларыбызгъа тюбеп, Сириядан Тюркиягъа чыкъдыкъ. Тюркде биринчи тохтагъан жерибиз Газиантеп шахар болду. Былайда Кавказдан чыкъгъан, кеси фабриканы тутхан Салаатдин Доан келди аллыбызгъа. Доанны фабрикасы халы чыгъарады. Биз аны бар этген затына къарадыкъ. Тюзю, ол бизни республикада фабрика ачса излейди, аны юсюнден бизни правительство бла тюбеширге деп умут этеди. Бу шахарда миллиондан артыкъ адам жашайды. Шахарны тазалыгъын айтхан къыйынды. Орамда баргъан сагъатыбызда таныгъан адамла Доан бла бизге салам берип, орамда хант этген жерлеринде: «Хантдан кёрюгюз», — дейдиле. 3 кюнню Доан бизге къонакъбайлыкъ этип турады. Бирге бизге баргъан журналист Жангёзлени Мединаны: «Къонакъ юйде жатдырсакъ, айып болур, мени къызларым болгъан жерде турсун», — дейди. Шахарны кёргюзтюп къоймай, шахарда болгъан зоо, аквариум, парк бла да танышдырады. Энди жолубуз Истамбулгъады. Истамбулда бизни тюберге Басри Текин келгенди. Текеланы Басрини къарт атасы 1890-чы жыллада келгенди бери. Басри бизге къонакъбай юйге иймейин, тансыкълай юйдегисине элтеди. Къонакъбайланы жюреклери ачыкъды. Биз излеген а бабаланы хапарлары, бизни тышында жашагъан жердешлерибиз тилни, адетни, макъамланы, тартыуланы сакълай алгъанмыдыла, унутмай турамыдыла, аны билирге излейбиз. Не иш этилгенинден къысхача хапар айтдыкъ. Бериулеге программагъа кёре къарай туругъуз. Сириядан, Истамбулдан да бериулени бардыргъанла Тебуланы Шукур бла Жангёзлени Медина. Бериуню ахырында уа энтда бир жыргъа тынгыласагъыз излеймен.